Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Tupetupe lahi e Fakatufono Niue he faahi tapu kua mole, ha he moua e fakailoaaga he kautaha Reef. Pehē e Lilifu Palemia ko Toke Talagi, pete e tupetupe a ia, ka e tumau ke taute e tau gahua ke lagomatai aki e taha puhala vakatoga ke lata ia mo e motu. Lahi e fiafia ha ko e fakailoa, kua amanaki tuai e toga, kua fakatoka mai tuai e toga. Ne amanaki hoko mai he hoko Kilisimasi he tau nei. Amanaki ke hoko mai he okioki faahi tapu he tapu nei. Ko e onoonoaga he Fakatufono he magaaho nei, ke he matutakiaga, ke he tau toga ka oti e fekau nei, ti ko e ua la e onoonoaga he Fakatufono ne kua taute ke paletua aki, kaeke kua nākai maeke e Reef ke matutaki. Ko e mena fakamua, ha i ai ua e fakatokatokaaga. Ti ko e taha, kua talia he Fakatufono ke onoono fakamakutu ki ai, ko e ua, kua fakatutala agaia e mautolu matakau ia. Ko e kakano ne taute pihia he Fakatufono, ha kua kitia he Fakatufono, manako agaia ni ke matutaki mo e Reef. Ka e kitia he magaaho nei ne kitia ke uka, ko e kakano ia ne ono ai ke he taha puhala foki ke paletua. Ti lahi e fiafia ha ko e hoko mai ke fai mena pihia ke taute e tautolu. Kaeke ni kua tokounaga ke ai maeke e Reef ke matutaki tuga he ha lautolu a manako. To o atu a mautolu ke fakatutala mo e matakau, ne kua pehē mai, maeke a lautolu ke tamai tataga mai i Ianuali he tau ka hau, ke lagomatai e tautolu. Lahi e gahua he magaaho nei, ke lata mo e tau puhala vakatoga he tau aho i mua, mo e hūhū atu foki ki a ia, ko e fai ole lagomatai nakai e kautaha Reef ki a Niue. Manako ke fakatutala mo lautolu ne tamai koloa, ke fakamaama age e tau fakatokatokaaga he Fakatufono he magaaho nei. Ke iloa e lautolu, ko e lahi e tupetupe foki he Fakatufono, ka e nākai manako e Fakatufono ke nofo ni mo e tupetupe. Ha i ai e tau fakatokatokaaga ne taute he Fakatufono he magaaho nei, ke paletua aki kaeke kua fai mena kua haga ke lalahi, ko e maeke e Reef ke liu mai he tau mahina i mua. He tau tau kua mole he matutakiaga Reef mo e fale ika he motu, ne kau fakalataha atu foki e Fakatufono ke he tau matagahua ia, ti ole atu a lautolu ke he Fakatufono New Zealand ke moua mai taha lagomatai, ha ko e tau tupe kua molea ai ke he fakatokatokaaga ia. Fai ole atu nakai e kautaha nei ke he Fakatufono Niue ke moua lagomatai? Nākai, ai fai ole mai a lautolu ke moua taha lagomatai mai he Fakatufono Niue. Manatu foki au ke fakahako atu, ai ko e ole a Reef ke he Fakatufono Niu Silani ke moua taha tupe. Ko e ole a Reef ke he lagomataiaga ke he tau tanks ha lautolu. Ti ko e mena nei ne mena ai. Ko e ha ka iloa kua taute tuai e mena nei, ke tuku atu ai ke he fakamooliaga kua talia, ke nākai talia ke he Fakatufono Niu Silani. Ko e matagahua nonu foki he kautaha Reef mo Niue ki Vaiea, tumau agaia ni he talahau he Lilifu Palemia. Ko e aho ke fakamanatu e aho kua fakahigoa fakaperitania ko e International Day for People with Disabilities, po ko lautolu kua matematekelea e tau tino, ne fakamanatu he tau motu oti he lalolagi ke he aho 3 he mahina Tesemo. Ko e fakaholoaga foki ha Niue ke he tau nei, kua fakamatapatu he matakau leveki atu ke he fakaholoaga ha lautolu kua matematekelea e tau tino, ko e Niue Tolomaki Auloa ki Mua. Lahi e fulufuluola he aho ha kua kau fakalataha atu e tau fanau aoga fakamahani mo e aoga ikiiki mo e tau mamatua ke fakamanatu e aho nei. Ko e takitaki he matakau ko Kela Vilisoni, pehē a ia, lahi e fiafia kua maeke ke fai fakaholoaga ke he aho, mo e fakakite haana tau manatu ke he haana moui. Ti gahua mo e fakatufono, fakamooli mo e fakafekau, ai uka. Ka e logona e lagomatai e tagata he motu. Hoko mai hau fakapā he Union ship e Tofua, pasese. Gahua e pō Falaile, Afiumu, all day, all night, on hake mai ke Sunday morning. And mavehe ke oti e gahua he hola 9. He rushed by the time, ko e taha e poti ne toe e later. Hake mai e poti ke toluaki, kua logologo e tagata hake mai. Kua fiafia e tagata kua. With the cargo inside the boat, but the regulation don't adhere the poti with the cargo inside and the people. Ka ko e aho ia ka ko e tepetepe nei, kua o ni ka tama e mea ke o ke, you know. Ke liuliu ke he tala he poti. Hake e poti ai hoko, ti ha mo ka ke mua, mo e tau tagata i loto mo e tau koloa. Tolu e tulaki mua, hoko e poti. Liu ki tua, kamata ke liu ki tua, crack. Mamutu e toua, hifo e clutch, foot brake, hand brake, tau mena oti. Fā e hui, skid oti. Ka e mamafa ni, hau ki tua he mamafa. Ti crack, ti pakia, logona e au fai mena kalau mai. Ka e amo hifo, ai ko e toua. Kua tuga te, na tuga tau taki, haua mo ki tua fana bass string. Fakapulu hifo na ke wheel, e te mumuiaga mo to ua fani. Ofo le fa ka matai. That was happened on February, the 17th of February 1952. Pihia e laulahi ia lautolu kua fakamatala kua manako ke ati hake e kau fakalataha mo e iloaaga he atuhau tupu hake. Kehekehe ko e fai fakaholoaga lagomatai foki ki a lautolu kua matematekelea e tau tino. Manatu e tautolu e lalolagi he aho nei, ko tautolu he motu nei, mo e tau matematekelea ha ha ke he lalolagi. Iloa e tautolu e tuaga nei, ko e tuaga he matematekelea, nākai fai fakalilifu ke he tuaga e moui he tagata. Nākai fai fakalilifu e tuaga ia ke he ko e tote, po ke fanau mai laia, po ke motua, po ke fuata. Ko e mena ia tumau e falanaki ha tautolu ke he Atua. Ko e mena to hoko mai e magaaho. To hoko mai e fakafouaga he Atua ke he tau mena oti ne tufugatia ai e ia. Ke lagomatai mai mo e takitaki mai a tautolu. Nākai ni ke he tau momoui ha tautolu ke he tino nei, po ke tau manamanatuaga ha tautolu, ka e pihia foki ke he haana kautū. Ti pehē e tau pulotu he lalolagi ke ua puipui lahi e tautolu e tau mama, e tau fanau ia ha tautolu. Ai puipui ke toka i kaina, ke leveki fakaeneene, tamai ke uta he tau aoga. Tokologa e tau tama ia ha tautolu, he ha lautolu ai, ko e fuluola ha ia, fuluola e tau hei ha lautolu, tau foufou, mo e tau kahoa. Ka e ha ha i ai e falu fanau he tau motu he lalolagi, nākai uta he tau mamatua ha lautolu ke he tau aoga, puipui ni ki kaina. Kakano ni ha kua matakutaku a lautolu he tau fanau, po ke vihiatia ni he falu a tau tama he aoga, po ke tau faiaoga ni ha kua nākai talia a lautolu ke o he aoga. He fakaaue a tautolu ke he motu ha tautolu ko Niue, ha ia e ha tautolu a mokoiana ke he tautolu a tau fanau, mo e tau tagata oti ni ha tautolu a motu, nākai puipui e tautolu, po ke nākai vihiatia, vihia e tautolu e tau tagata kua nākai katoatoa e tau alaga he tino. Ti manako ke mailoga e tautolu pihia e malolō he loto he tagata Niue, ha ha i ai e matua nei ko Kela, e takitaki he matakau NTAA, kitia e mautolu a ia, fakaholo e tama tulaki haana, kitia foki ne fano ke tō e haana tau tama huli, ka palau haana ka hala palatū, ne fano atu mo e tau kaufi haana, kitia tumau he tau mogo afiafi, ko ia ni ne faiga e tau oti tau gahua ia. Tautolu a tau fuata nei, nākai kitia lahi ke he tau gahua vao, ka hanei e matua pete ni e taha ne hui haana, makaukau agaia ni a ia. Ti ko e mena ia ha tautolu ne lata ke omoi, nākai lata ka ke puipui a ia ke toka, po ke fufū, ka e lali ni ke fakamalolō, fakaohooho, ke lagomatai e a ia. Lahi e manako he Fakatufono ke lagomatai ke he tau gahua oti ne kua amanaki e matakau ke taute ke lata ia mo lautolu ne kua matematekelea ai ke he tau fafaahi tino ha lautolu. Thank you, fakaaue lahi. Fai lologo foki e tau fanau kua fati pauaki ke lata mo e aho nei. Ko e tau amaamanakiaga foki he aho ke fakatutala ke he tau matafakatufono, ke lata mo lautolu kua moua e tau matematekelea, ti pihia ke he tau pepa maveheaga he lalolagi ke he tau matagahua pehē nei. Kua fakailoa atu ai he faahi fakafili mo e fuafua kelekele fakaholoaga ke lata mo e vili motuhia he maaga ko Mutalau, ke lata mo e tau nofoa takitaki maaga he maaga ke he aho Faiumu ne hagaao atu ai ki ai. Ko e tau magaaho kua mole, fitu e maaga ne fakailoa ke vili motuhia ha kua nākai katoa e tau numela fafati ke lata mo e tau tū fono takitaki maaga. Ko e faahi tapu kua mole, kua fakailoa foki he takitaki tau viliaga, ko e tau tagata nei mo e tau maaga, ko Roy Pavihi mai i Avatele, Scan Mitiepo mo Patlin Siligi mai i Hakupu, Timothy Magaoa mo Sione Pele Togiavalu mai Lakepa, Kilimana Hiligutu mo Kavesi Lipitoa mo Talaia Makaia, kua eke a lautolu mo tau tū fono takitaki maaga ke he ha lautolu a tau maaga takitaha. Nākai fai tagata mai he tau maaga ko Tamakautoga mo Liku kua fakatū ke lata mo e tau kotofaaga nofoa. Taha ni e maaga ne kua fakailoa ke he faahi tapu nei, kua amaamanaki ke o atu ke vili ke lata mo e tau nofoa toka noa he fono takitaki maaga ha Mutalau. Ko lautolu kua amaamanaki ke hoko atu ke he viliaga nei ne kua fakatū e tau higoa, ko Maureen Melekitama, Etuata Sietu, Donna Sioneholo mo Inangaro Vakaafi. Fakahiku e tau vala tala tutupu ke he afiafi nei, lahi e lanu kula ke he loto malē ha Vaiea he aho Faiumu kua mole ha ko e fakaholoaga he faahi malolō tino ke fakamanatu e aho ne fakahigoa ko e World AIDS Day. Kamata e tau fakaholoaga mo e laka hui, fiafia foki a lautolu ke fakatoka e tau gahua ke kitia he tokologa he atuhau tupu hake. Ko e tau fakamatalaaga, kua hagaao foki ke he uta keheaga he gagao kelea ko e AIDS, ke ua haofia e atuhau tupu hake ke he tau aho i mua. Takitaki he Ikipule he faahi malolō tino ko e Lilifu ko Joan Viliamu e aho, mo e haana a falu manatu fakakite. Uho aki a tautolu ke he motu nei ko Niue, nākai la ha ha i ai ha tagata ne kua veli ai ha ko e gagao nei. Ke iloa fakalaulahi e tautolu. Pete ni tokologa, po ke tokogahoa a tautolu hinei, tokologa e tau Niue ha tautolu he tau motu kehe, ka e nākai la iloa e tautolu kua fai a tautolu kua veli ha ko e gagao AIDS. Ti leveki fakalahi ma tau fuata. Uho aki a lautolu e tau fuata ne kua fai hoa ki a tautolu ni, e tau tagata Niue, po ko lautolu ne kua o mai ke nonofo ke he motu nei ko Niue. Iloa ke puipui e tau momoui ha tautolu, ke he vala ia ne fa fiafia lahi e tau momoui ki ai ka hoko ke he magaaho ia. Ti mahuiga ke fakailoa atu fakalaulahi, he taha fuata ke taha fuata, ke fakamanatu atu ki ai, ko e heigoa e kakano he gagao ia. Ko e heigoa e tau puipuiaga ke lata mo e gagao ia. Mailoga lahi foki ni ke he magaaho nei foki ke he tau TV ha tautolu ma tau mamatua. E tau ata fakatino, ne fae onoono foki ha tautolu tau fanau ikiiki, ke he ha tautolu tau magaaho. Ka ko e puhala nei ia, ke fakaako aki e tautolu ha tautolu tau fanau ke he tau ata ia. Kaeke ke kitia e tama taane mo e tama fifine ne tau figita he hau he TV. Magaaho haau a ia e matua, ke tomatoma ke he haau a tau fanau. Fakamolemole, hanā e puhala ma tau mea, ke vahā kua hoko ki ai ke he magaaho nei. Fakaako pihia mai he tautolu he tau kaina. E manako ha tautolu ke lagomatai, mo e gahua mo e Faahi Malolō Tino, ke lata ia mo e puipuiaga he tau gagao. Fakaako ni fakaeneene pihia, hoko mua ia ke he tau vahā ka hoko ki ai ha tautolu a atuhau anoiha. Ti gahua he maama e lautolu, mo e iloa e lautolu e puhala ke he puipuiaga he tau gagao. Ko e gagao nākai fai tuluiaga tuga ne fae iloa e tautolu ki ai. Ka e ha ha i ai ke he magaaho nei e lalolagi ne fae kumi lagatau ke he tau vai, ai iloa foki ne au, po ke fai akau nakai, kili akau nakai a tautolu he motu nei. Po ke fai ni ka ha, ka e nākai iloa e tautolu e tau lau akau ke tului aki. Kua fita e tau mena ia he iloa oti he atu fuata ha tautolu, ko e magaaho ni a nei ke fakagahua ai e tau puhala ia ke puipui aki e tau tino ha lautolu. Ti pihia ni ke he tau mamatua, ne fae o mai ke he tau fakaakoaga, to lahi e fiafia ha lautolu, ke o mai ke iloa e tau fekau pehē nei, ti ko e aho nei ke fiafia ai tautolu, mo e liu ke fakamanatu foki, e aho nei ko e aho 1 he mahina Tisema, he tau tau oti, mo e manatu a lautolu kua fita he okioki ai, ha ko e gagao lahi nei ne tupu ai ke he lalolagi he 20 e tau tau kua mole, ti kua hoko mai a tautolu a e amanaki he tau nei, mo e amaamanaki foki a mautolu ke liliu mai a mautolu he tau 2013, ke liu ke fiafia, mo e liu ke fakamanatu foki e tau aho pehē nei. Pihia foki ki a lautolu kua hohoko atu mo e hūhū atu ke he fetoko a lagatala, mua atu ke he tau fanau ikiiki. Tau fuata taane, afine, mui pulapulaola, leveki moui koloa foaki he Atua. Patu tagata taane, fifine, patu fakaalofa ke he magafaoa mo e motu ko Niue. Puipui, protect, tului, cure. HIV AIDS, ko e moko kelea. Maeke ia koe ke gagao. Kakau e moko kelea nei ke he tino ha tautolu. Ohiohi a tautolu mamahi. Atuhau, o mai ke puipui mo leveki ha tautolu a tau tino. Fanogonogo ki a Mum, Dad, Nana ke he tau fakaakoaga ke he ha tautolu a tau momoui. HIV AIDS, mafiti e moko nei ke totolo ke he tino haaku mo e haau. Nākai loto au ke gagao. Nākai loto au ke gagao HIV. Nākai loto au ke gagao AIDS. Nākai loto au ke tutuhia ha ko moua he gagao HIV AIDS. Tupu hake mo e feaki ke he tau fakaalofa, kua nākai fai kupu hokulo ke fakaaue. Ko e gagao AIDS, ko e gagao kelea lahi, ko e gagao matakutakuina, ko e gagao uka ke tului. Leveki haau a moui tino ke fiafia ai ni a koe. Kumi e moui monuina, kalo kehe mo e moui matematekelea. Ko e haau a tino malolō. To lahi e fuluola he aho, mo e amanaki ke fakamalikiti ki mua e tau gahua mo e tau fakaholoaga he tau ka hau. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Nonofo ā mo e mafola.